Aamma Ikerasaami illoqarfimmi illoqannginnersaannguamik taqqavunga angerlarpunga. Taqqavunga angerlarlunga sunaana suliassara. Qisuttariarit qaqqamut. Tassa qisussaannannguanik qanoq ukiuutigigaluallaarpat. Qisussaannannguanik aputeqannginnersuanik katersilluta, katersilluta ikattorujussuugaluarpata utoqqartagut qisussanngillat. Ilaqarluta pisinnaannguagut qisuttariarluta, qisuttariarluta, nammattukassaalluta, nammattukassaalluta. Taava paarnarsueqarnersorpata annermilli soorlu atorfissaqalissuugut paarnarsuit ikkunut pajukkutta. Aajukua soorlu tamakku takussaagamik meeraanitta nalaani paarnarsuit qaqortorsuit angisuut putulissuit aammalu killingatigut mamartorsuit takusartakkagut siutaasa kumaasali putullutik. Tunineqarutta suna taama akimanartigisoq. Taamani meeqqat nuannarisat allalluunniit soorlu aqaateqartinneqartarput. Taamaappoq. Uanga meeqqakka tamarmik aqaateqarput. Iliarsuugaluarlunga meeqqiulerama teqiateqaajuani ukioqalerlunga. Aatsaat meeqqiulerama. Meeqqakka taamanikkut quliugaluarput kisianni massakkut pingasuinnannguit amiakutaapput. Piniartuupput marluk, tassa Kunuup iserfigaarsi, ilanngutaatigisartunngortoq. Angajulliup tullia, angajullequteqarpunga. Pisinnaarsuugaluamik. Uummannaq atuarfiinaa atuarfigeriarlugu. Tassa ajoqivinngoraluarpoq. Siullermik meerannguaq pikkorissunnguugaluaramik unaana ataataata piniartoriniarlugu atorfinitsinngitsoorpaa Kunuut kisianni pikkorissunnguugaluarpoq aamma. Uanga nammineq oqaatsikka suli massakkut atorpakka. Ilisimatusarfimmiissinnaarsuunga. Aqaatinimmi nalunngisaarpit? Aqaatiga puiugassaanngillat. Tassaasi ippassaaniinnannguaq ernutara angajulleq qeqartoormat. Taannannguaq aappassaani qeqartoorpat ernutara angajulleq Jens Siegfriedsenip. Qeqartoormat qaaqqusaangata atuarfissuarmut pavunga anginermut. Uanga pingasunik niukassanga kikiaqarami nikuissinnaanngilanga. Kisianni aatsaat ikiorsersuorlunga nikuittarpunga pingasunik kikialissuugami pingasunngorluni napinikuugami. Aamma iarteerannguami qaatigut uumateqarpunga. Najungasukka pingasut naffakuupput, qiteralikka naffakuupput, qutunga naffakuuvoq, tunersoqa naffakuuvoq, taamaaliorsimanngikkaluarami suli oqaluttuassagik ikannerussagaluarpoq. Taamanikkut aqartarpunga, meeraqaqqaatinnguaq toortoqungersimasunngua pissanngikkaanni. Una tullikassaa aqartarpara perlukorigamikku. Angajullequtinga meeraqaqqaatinga saperneqarnermut. Tassa ortu. Tullia tassa Kunuut. Uanga qatanngutima Paqajap Rupert perlukorigamiuk tassalu angajua serniginersuarmi. Angajora tukkuittuugami uanga tukkortuugama pissaq takusaleratigu ueqalerama. Taamaattumik angajora tukkuippallaaranga Kunuup perlukorimasoq aqaasiarigakku ilanngullugu. Soorlu atipalummi taaneqartarami angajora tattuiit. Tassa aqalerpara. Taqqama Kunuut. Qamani. Hi, hamalu, hamalu, hamalu. Hi, hamalu, hi, hamalu, kingu, hi. Hi, hi, kitila, eh, hi, eh, qilitui, eh, qilituersuaq, tattui, hi, tattuersuaq, uitui, hi, uitui, misa, tasinaava. Allanimmi aamma peqarpit? Allanimmi peqarpit aamma? Tullia aamma aajuna paninga. Tassa Kunuup tullia massakkut teqissunik ukiulinnguanngorpoq. Uku aapparilerami imminut najuinnartutigaasi una qallunaaq. Taava massakkut teqissunik ukiulinnguanngorpoq una paninga. Tassa Kunuukassaap tullia. Tassa peqqissortatuai Kunuut, Miiti, Orsika Sikorsi. Tassa paninga. Tusaalluni kamannarissua assorsuaq kamannara aqarterusuttannginnami. Taava orninnarisara nuannarisara aajuna qajarsuaq. Taannaana qajaq kingusaartoq nuanneq. Tassa massakkut suli taamaattunnguuvoq, tassa toqqissunnguuvoq, massakkut naasi aallalersimavoq. Qujangisaringakku, assorsuaq taanna qatanngumin tamanna qulorunnersaalluni inunngorami. Tunusunnguani pamiullunnguaq tikillugu meqqulinnguugami, tassali qulorunnermut uanga taamani kalaaliminersuarmi sulisarnikuunermut, uinga pillurinnermut, piniartuunermut, immaqa sulinermut. Ilumi ilunniittunnguaq terittunnguuttussimagakku soorlu naajannguit, isingannguit, saanikunnguit nallinnannguarut. Taamaattumik aqaasitaartikkakku, erinarsuutaartikkakku siniffimmi sunali siniffik taamanikkut illikassagut. Sunali mataqarsersuaq taamanikkut naami. Sinittunnguanngortut milutsillugu naammatsikuttooriarlugu innartillugu aneriallarama tassa qapiagarsiarsuakka aajukua puisi amii arfineq-pingasut natermut allialereerlunga qapiagassakka sininnerani angumeriniarlugu aneriallarama uuttorniaq uinnguaq aallareertoq. Aappalaartulerfik taqaanut missimavoq kussannguaq qujanannguaruna. Suli erinarsuuteqanngitsunnguaq taanna naalungiarsunnguaq. Aappaarlaannarlunga uannut iserama kaajaltaannarlunga naalungiannguaq naalungiarsunnguaq qulangerlunga oqarpunga: Naalungiannguaq, Vivinnguaq, Meerannguaq, erinarsuuteqanngitsuunngannguaq kussannguup pajuppaatigut erinarsuutissatsinnik. Imalu oqarfigaatigut: Tiiorlikitorfiiorlaartaat, liilikitorfiiorsaartaat. Ajoqqa. Massakkut suli nuannaraa taassuma aqartaakkama ernerma asasama. Suli massakkut piniartunnguuvoq, taannannguaq ajunngitsumik piniartuugami. Taamani meeqqiuleruttornerpit nalaani piniartumut nuliaalluni qanoq ippa? Taamanikkut meeqqiuleruttornerma nalaani piniartumut nuliaalluni ajuinnarpoq. Uangalu nammineq piniartuullunga, qajartorlunga, sorsuarsuit qassit, aqissit qassit, aallaasersorlunga, aalattumik, uuttumik, allaat angullunga, tassa piniartutut uinga peqasersorakku. Ikanniullunga aqissiliaruma ikinneqarsinnaanngilanga, uinga ikinneqartarpoq. Piniartutut piniartoqatigaara, kisianni oqarsinnaanngilanga nikinganeqanngilaq illumilu piniartumut nuliaalluni ulapparikkaanni, qasuneq ajoraanni, ajorsaateqarneq ajornaqaaq, ikiuutissaaleqineq ajornaqaaq, aamma tunissutissaaleqineq ajornaqaaq, pissaaleqineq ajornaqaaq taamanikkut. Taamanikkut piniarnerpit arlaannik eqqaamasaqarpit? Hva? Piniariarnerpit ilaannik eqqaamasaqarpit? Piniariartarfigaarput tassa Qarajaq. Ikerasamminngaanniit asimiunngorpunga, Ikerasak niuertoqarfiugami. Taava asimiunngorpunga Uummannatsiamut 1913-imi. Asimiunngorama Uummannatsiamiilerlunga aatsaat uiqalerama, aatsaat 23-ni ukioqalerlunga. Tassa piniariartarfigaarput umiatsiarsuaq ipuinnagarsuaq. Ittunnguata kommuuniulluni nassaariniagaa, sivisoorsuarmi ukiut pingajussaanni aatsaat pisaarigatsigu taanna ateqarpoq umiatsiarsuaq Nakuarsuaq. Qisussuaq. Taanna piniartut umiatsiarsuarigamikku Qarassamut piniariartarpugut. Sunaana taama nuannertigisoq, Qarajaq piniarfissuaq tappavaa suli massakkut, aamma Uummannatsiaq aamma inuigassaanngitsoq, massakkut inuernikuuvoq. Tassaana aatsaat piniagassat ajunngitsumik Uummannatsiami. Puisit qaneqisut, aalisakkat qaneqisut, qisussaarsuit qaneqisut, paarnarsuit qaneqaat. Uummannatsiaruna inuigassaanngikkaluartoq inuigaasoq. Taava taamani qimalerassiuk sumut nuuppisi? Maanga Ikerasammut nuuppisi? Tassami Ikerasammut allagarsoreersimagatta Ikerasammut nuutseqaagut. Kisianni immaqa tamapajutta Ikerasammiunngorpugut. Uummannatsiami illut arligassaannginnamik. Uummannatsiarmiut ajoqeqaraluaratta ilinniarneqanngitsumik tiguinnagannguamik pikkorissorsuarmik. Uummannatsiarmiut qiatitsisaleraluaqisut tusarnaariarfigineqartarlutik Uummannamiillu Ikerasammiillu. Tassa ajoqitta perorsarpaatigut inuusuttullu uagullu utoqqaat ajoqitta ajunngitsorsuarmik saatileraluaramitigut. Immikkullu ilueqarfilersut inuusuttut. Immikkullu pinnguartittagaat inuusuttut ajoqitta. Anavi, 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 tortua, imisimangi karuapa, anavi patangia, nipilsimangi karuapa, suli tusarnanaqusami, aqasaqasakaruaravi, kitikitatta, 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 tatta, ernitanguara, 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 aananguara, pikkurit, pikkurittoq, aananguara, pikkurit laantittoq, Qujanaq, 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 aananguara pikkurit laantittoq. Aanarpit, aanarpit, aanarpit patangia. Aanarpit, aanarpit, aanarpit pullatangia. Qujanaq, qujanaq, qujanartoq. Ernitanguara pikkurit, pikkurittoq. Qujanaq, qujanaq, qujanartoq. Ernitanguara pikkurit, pikkurittoq. Ilaana pikkurit. Poo. Ai. Naa. Takuuk uanga Ikerasamminngaanniit tivasumik takusimanngilanga, aajaajaartorsuarnik, massakkut tulaama tusartaleraat radiukkut, Avanersuarmiorsuit aajaajaartorsuit, perpaluttorsuit aamma tv-kkut isiginnaartarlugit, pikkunaattorsuit, taattaqanngittorsuit, aajaajaaginnarsuit, kusanaqanngilaq. Uanga taamaattunik angumersivunga Ikerasammiit Uummannatsiamut asimiunut nooqqaarama angumerillatsiaannartorujuuakka. Ajortuunngillat, assorujussuaq nuannersuupput. Soorlu illuminngaanniit illumi ungasialaartumi nalliuttorsimasut, pernartorsimasut, perulaarulaarusaartut. Illumi ungasissumiit tusaallugit soorlu erinarsortut qatituulersorsimasut, tassa tivasut. Qilaatinga hajiha, hajiha, ja, ja. Katunga hajiha, hajiha, katussai. Una aviluaraattunga. Una ajorpa. Avilualaanngilaq, avilualaartumik ujaasiusinga. Inga matuanik. Inga matuanik. Uatsilaa. Una ajunngilaq. Isukia. Takussai. Taanna atorsinnaassooq immaqa. Alussai. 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 Urunnukku. Urunnukku ajunngilaq. Uanga qimmit aqajaruanik qilaasiortarpunga. Assorsuaq pikkorippunga siulliit pisianik tamakkuninnga sanaassanik qimmit aqajaruit suliarilluarlugit. Erinagissorujorujuupput aamma qimmit aqajaruata ilaanik aamma una katua. Aamma ingalaasartalerlugu. Aammalu una ingalaasartalerlugu qimmit aqajaruanik. Silamut panerserlugit, tipitaqanngitsumik, kusanartumik, panertikuttooriartumik, erinagittartorujuupput. Qilaatinga hajiha, hajiha, ja, ja. Katunga hajiha, hajiha, ja, ja. Puhunga qahanga, Silahuttaqaanga unnungaanga qannaja. Havunga, havunga, qannaja. Napakkatta hunnersuaq mama hajiha, mama hajiha. Naajumasakkati naavati peqqissaarniarlutik mama hajiha, mama hajiha, ja. Anernissaarutiinnarpunga. Nuannerpunga. Assut aamma aatsaannguaq erinarsuleraluarputit kalaallinut tunngasunik. Sunama appikkaluarit? Kalaallinngooq imaani pissaqarput, qanoruna appikkaluarit? Kalaallinut kissaq atorniaruk, imaani nunani qinerserlutik nassaalerumaarputit taava. Nuanneqaaq ila, aamma isoqakittuinnaagaluarluni. Allanik aamma erinarsuuteqarpit? Erinarsuuteqaraluarpunga anernera aaqqissuussinnarlunga eqqaasassaaleqillungalu ila. Eqqaasassarsiulaarlunga. Suli maannakkut juullinngilaq. Juullilillarpat aneerumaarputit isumagisaarullutit. Tassa paninnga aqarpara. Tassa nuann. Aqaaserpassuaqaraluarluni ajoqusagisarmagit aqarneq ajorpara aamma aappaata aqqusanngilaq. Taanna panippit aqaataa uteqqilaaruk. Uatsia allamik aqaataanik nassaarnialaarsinnarlunga. Paniik. Qimaavoq. Aappaa qimaavoq. Annaralaannguaq, qujanartuutinnguaq, oqoqulunnguaq, apalaqqinnartunnguaq, annaralaannguaq, qujanartuutinnguaq, oqoqulunnguaq, apalaqqinnartoq. Nammininnguaq una oqartaleruit, nammininnguaq una aneertaleruit, nammininnguaq una pisuttaleruit, nammininnguaq una pisuttaleruit. Anilunnguanilu, anerujunnguanilu, nunianngiat tassamaaqamigit. Anaanannguanilu, ataatannguanilu, kiffartuut tassamaaqamigit. Ilaa puiorpara. Pissarsilaarpasimi. Ajornaqaaq utoqqama alerneriartarama. Qassinimmita aqaatit nalunngikkaluarpigit? Kisinnikuuigit? Ikattorujui aqaatit nalunngitsorsuugaluarpakka, soorunami meeqqakka tamarmik aqaasilissuugamik. Ernutaqqiuteqarpunga 12. Ernutaqarpunga 11. Iiluini ernutaqarpunga. Ernutaqqiuteqarpunga 14 usiuna eqqaalerpakka. Taamaattumik aqaaserpassuaqaraluarpunga, kisianni massakkut ikialaartuinnanngulerama puiutunerma ajornaqaaq. Qata ernersuaq, mama haia, mama haia, unnungaanga, tikikkaangama, aamma qineraluarujunngaaqqinertaqaluarpara, mama haia, mama haia, naajumasakkatit naavaatit peqqissaarniarlutit, mama haia, mama haia. Tassa uku suna mamarisaa, nuliannarisanigu angusarsuarminik pajukkamiuk. Nuliami aappaa ikerup illuaniittoq aamma angusarsuarminik allamik pajukkamiuk. Nuliannarisaalu, nulialugisaalu. Taama arsiillanga. Uagut maani asuli pingajussaa aappalaa ajorsaatigiinnalerpara. Aappalaaginnarnik marlunnik uillartarnikuugama. Aappaa siullermik 1913-imi uigilerpara, ukiut sisamat uigaara. Imminunnguaq illeralunga toqqortorlunga suliassat ilaat nalugakkit. Aammalu piniartuunera nuannarigakku. Toqqortorlunga, toqqortorlunga meeraqarfiginngilara. Sunaaffalu meerassaannguakka aggersut. Kingullermik 33-nik ukioqalerlunga uineqqikkama aamma aappalaa angerlaqutitaaqaaq. Taava taamaariarami. Unnorianngiit qulinik meerartaarpunga. Aissa, sunaaffalu meerassalinnguullunga imminunnguaq illeriinnarlunga meerartaartarnikuuvunga quleriarlunga. Kingullermik uineqqikkama aappalaaginnarsuit marluk uiulerneeriarlunga imaallaammi. Aapparsuaq kingullersuaq. Aissa, sunaaffa meerassa quli. Siullermik aappalaamik aaqqiagalugulu ittooripajullugulu kusagalugulu illeralungalu meeraavallaaqigama suliassat suliaannalugakkit meeraqarfiginnginnakku imaallaat iliarsussui ikinneruk. Tumuqarput. Taama meeraqartigigavit aamma atisaat nammineq mersortarsimassavat? Ataatsimiilluunniit mersorfimmi immissimanngilanga atisassaat tamaasa aviittangarsuit, kamisassaat nukappiaqqat aviittangarsuit arnartatuannguaq ataasiugami pisariaqanngilaq. Tassa kalaallisuinnaq atortorsuugallarata taamanikkut aajuku pisanga kalaallit atisaat takusinnaavasi taama kusanartigisoq aali uanga kasikisimasuliakka. Aammaana assinnik takoriarakku sioralinnik kameqartutit. Tassa uangaannakas namminiinnakas inummut allamut imissinnaannginnama aningaasamininnguaq oorimininnguaq iluatigigakku imittorpassuit, imittorpassuit, imittorpassuit Uummannami imissutit tikiussortut utertitaqarnanga tamaasa, tamaasa ooritannguani iluatissarlunga. Uffa tassa poorsikertorsuagaluarlugu apissiguttuulerpallaallaraangama, uffa avittaakka suliariniaasaarikka kaakkutileraangaminga uinguarma agguullunga tamussilersoraanga assanguaq piuarnermut orsupalitsinniannginnakku, tassa taama pikkorissaartigalunga aningaasanguarsiortarnikuuvugut siullermik. Uku aamma kami irisaa tukkat aamma illit nammineq nammineq uku aamma mersuukkakkit aamma taakkua erusaannguit utoqqarsuanngorama pinersuni atorusukkunnaarama taamaattunnguanik imminut kamiliorama. Qimini alersitalernguit. Taamaattumik qallunaangasut makua kamippaat Ikerasaami pissaaleqinngilaq pisiniarfik. Soorlu nipittartulersunga sannguit sikuunik ajorsaateqanngilanga immaqa sisamanik peqarpunga. Paniga immaqa pingasunik peqarpoq. Uanga panigalu ilaartuugaminga kalaallit atusaannaani atorpunga. Peqartorujuugaluarpunga. Suli anerneraajunngilaq erinarsoqqissinnaaviuk? Taanna, taanna aatsaannguaq tukkat. Unaqutinngumi tikisamaarpoq, sikoriarpat tikisamaarpoq, unaqutinngumi tikisamaarpoq, tikerasamaarpoq. Atannguaasiit sikoriarpaa, qaammatit tamarluinnaasa, tikeraalisagaatigut taqqiniariuk. Arnarsuinallinaqaangutininnguumi tataasu, arnarsuinallinaqaasat loqittangaasut, unaqutinngumi utaqiniaruk, sikoriarpat tikisamaarpoq, unaqutinngumi utaqiniaruk, tikerasamaarpoq. Tasungana atuanganngorlugu aallartikkukku simiusaarlunga. Tassa silarsuup ingerlanera siullermik imavissui tallimat nalunngilavut. Tassa tamakku erinarsuutit ilannguullugit atortuartartugassaanga. Tallimaasut nunarsui nalunngilavut imavissui, taku erinassaaruppunga. Tallimaasut nunarsui nalunngilavut tassaakku nalulerpunga. Tassa nalulersimavunga. Imavissui tallimat tusartarpagut, tassa eqqaasaraluarpagut, tassa ilaquppunga ilaquteqqinnaarlunga. Soorlu taamani 1901-imiit massakkut inuit takorloorlugit inuusuttut imaaliuunneri, uagut inuusuttortavut aallaraangata qajartortorpassuit. Tassa timaani erinilluta, erinilluta, utaqqilluta inuusuttoqatigut tikippata, soorlu arnaqatigut qaqqami erinarsorluni, sumi nipilersuutinnguamik nassataqaruta, ajunngilaq nassataqarluta. Tassa nuannaarluta angutit arnallu ataatsimut sumillu kukkusumik uersaartumik tusarneq ajornaqaaq. Meerartaartut ueqanngitsut tusarneq ajornaqaaq. Tassa inuusuttortavut soorlu arnatut ililluta, arnatut ilillugit ataqatigiinnersuarmi taamani siulliit inuit taamani ingerlagallarmata. Uersaartumillu tusassanata. Tassa aatsaat uanga utoqqanngorlunga, utoqqarsuanngorlunga, aatsaat tamakkua ilaqqupput. Soorlu massakkut taamani ukiut atorsimasara eqqartugara 1988 tungaanut imanna takorloorsinnaavara inuusuttut arnaagaluaruni, angutaagaluaruni, utoqqaagaluaruni, ueqagaluaruni, nuliaqagaluaruni, imaattut inuusuttut taakku aappaasariit, taakku aappaasariit, taakku aappaasariit, ajunngilaq. Kisianni ukutsi nikingavallaakkuloqaat taamani ukiut massakkut angusaat eqqaallugit. Soorlu qimmit pituutaa ilaqullutik illaaruminaatsorsuit tassa kisimik takorloortarpakka taamatut. Massakkut inuuneq. Taamaalerpoq massakkut inuunerup ingerlanerani. Tassunga killiinnarallarpunga. Pulaarfipput Kaalariit Sigurdsen nuannerluinnartumik oqaluttuartillattaareeratsikku, angerlamut Uummannamut unnuppallaartinnagu apuuttussaagatta aammami biilinik aaneqarnissarput qanilligaluttuinnarmat sissap tungaanut quersuup eqqaani inuit aneerrattut najoriarlutigik angerlamut biilerluta aallaannarpugut alianaassioqaluta seqinersuaq kitaanut tarrikkiartortoq malillugulusooq Uummannaq toqqaannarlugu. Aallakaatereerparput aliikkutassaqartitsivik 2000-imi immiussaasoq Kaj Peter Svendsenip Ikerasammut tikeraartilluni Kaalariit Sigurdsen oqaluttuartikkaa.